Katong mo paksa pake aspal kan balom bisa produksi to. Lalu kemarin katong paksa karna cuaca ni kan cuma satu hari panas, beso seng panas lai. Iya. Jadi di AMP itu, di produksi aspal itu kan dia harus tunggu dia material abu batu, batu pica, samua tunggu sampe dia karing. Jadi katong musti tunggu itu, tapi karna kondisi panas, katong kemarin katong sudah pake beton di Tanjakan 2000. Iya. Macet sampe itu, katong kan langsung beton balong karing lai, oto su nae hancur lai kembali. Kalu pake aspal, kalu sampe overlay, waktu pemadatan langsung oto nae seng papa. Tapi kalu pake beton itu resikonya masyarakat akang ribut deng katong. Iya. Jadi katong tunggu sampe kondisinya, curah hujan ini akang normal baru katong, kalu 3 hari saja katong, kalu panas sampe 3 hari berturut-turut, katong bisa bicara deng dong di apa nama, dong produksi di AMP itu, katong bisa langsung dengan aspal langsung. Kalu katong deng beton agak repot. Masyarakat seng bisa tunggu. Kaya di Tanjakan 2000 waktu macet panjang itu, mobil langsung katong kasi akang nae saja daripada akang macet, masyarakat ribut deng katong. Rencananya nanti ruas jalan mana saja, Pak, yang mau diperbaiki dan Diutamakan itu di atas, di apa nama? STAIN, ya? Iya, itu kan parah sekali itu. Iya. Kemarin katong su bikin barsih, karena dia rusak tu karena saluran meluap. Iya, sekarang saluran kan su bagus tu. Aer seng kaluar. Tiap hari dong bikin barsih saluran hampir selesai. Kalau kondisi alam agak bagus, katong langsung bicara dengan, kan di Kota Ambon ini ada tiga kewenangan jalan tu. Katong kota, provinsi, sama balai jalan. Kalu yang agak parah yang kemarin masyarakat lapor tu di Tanjakan 2000, lalu abis nae-nae apa nama, Lorong Sumatera, iya, itu. Iya kan? Abis itu ada satu titik lai di Pertambangan kan? Ada satu titik di situ. Yang paling parah lagi di Pasar Ikan. Batu Merah deng Mardika tu. Iya, itu memang yang parah sih. Selain itu kan jalan nasional. Oh, iya. Itu jalan nasional, tapi katong kemarin katong langsung timbun dengan kelas A. Kalau lewat sekarang kan su agak bagus, dia seng bapecek lai. Jadi su timbun dengan kelas A kemarin. Pak, tapi statusnya kan jalan nasional, berarti Pak dong sudah koordinasi dengan. Katong koordinasi dengan balai jalan. Balai jalan. Dalam hal ini masyarakat itu masyarakat kota. Oh, iya. Iya kan? Yang dong komplain kan masyarakat awam kan seng tahu. Iya. Dia tahu itu kota anu bikin apa saja. Padahal seng tahu itu kewenangannya bukan kota. Iya kan? Berarti titik-titik kerusakan berarti tidak terlalu banyak ya, Pak? Kalu kumpul jadi satu tumpuk juga banyak, kan? Iya. Contoh di A.Y. Patty, di muka Al Fatah tu, iya kan? Jadi oto kalo bajalang ada rem sadiki itu jalannya, pengguna jalan terganggu, kan? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.